Kadang kita jaga rasa kasiang lia torang pe tanta-tanta di Manado ini. Bangun subuh, so urus rumah. Kong kalu so bangun pagi, mo urus anak, urus laki pe makanang for karja. Belum lei kalu dapa laki pamalas. Skali mo masa do so ilang mau. Bini do so dari subuh da bangun, dia do masih da batutu deng blangket. Belum lei pagi-pagi dorang so ka pasar. Bayangkan, se lei mo ka pasar, dorang tetap musti pahat dorang pe kining, eh. Musti tetap di muka cermin karna memang, oh, karna mo baku lewat deng birman sabla rumah dang, oh, musti ada no tu baku tindis. Kage birman sabla tanya, eh, Lince, kamana do? Biar cuma mo ka pasar bili deho tiga ekor, tetap do dia mo bilang, hah? Kiapa? Kita mo ka mall. Kiapa so mo tatanya? Hah? Orang susah ngoni. Orang susah. Pe jaha do ya, Tanta Lince. Biasa jo kwa. Kong yang bikin kita kasiang deng sedih mo lia kasiang, kalo ni tanta-tanta ini dari pasar mo pulang rumah. Banyak skali tu barang-barang belanjaan. So ada sagala macam sayor-sayor satu tas, ikang-ikang, sagala macam rampa-rampa, banya tu pegangan belanjaan. Kong dorang mo nae mikro. Bayangkan de pe ribet deng de pe lala bagimana. Itu baru mo nae mikro, belum tu mo turung mo babayar, bukan main musti angka tu tas, dompet kasiang da gepe, belum lei mo ambe doi, mo cabu doi kartas yang jatong doi picis. Sementara baku cari doi, mikro di blakang so bala klakson, capat laju do. He! Sabar! Cari doi ini! Dong so bafeto, pokoknya mo jadi perkara di jalang do, eh, cuma gara-gara mo cari doi pas for mo bayar mikro. Jadi for tanta-tanta yang ribet kasiang deng hal-hal bagini, tenang. BRI so ada QRIS. Ngoni skarang bole bayar doi mikro pake QRIS. Tinggal scan pake aplikasi Brimo. Kalo ngoni batanya, apa so kwa tu aplikasi Brimo, opo? Kong bagimana nang de pe cara babayar? Tenang, ngoni cuma pake HP, ngoni buka tu aplikasi Brimo, tinggal scan, bayar, sudah, transfer langsung dari HP. Nyanda perlu do mo bersentuhan langsung dengan bapak-bapak sopir kasiang, eh, tanpa mengurangi rasa hormat kepada bapak sopir mikro, tapi kan dalam kecanggihan teknologi sekarang so lebe jago, karena kan torang lebe waspada dengan corona, jadi torang musti pake QRIS. Masih kurang jelas? Mari sama-sama torang nae mikro. So deng taong kita nyanda pernah nae mikro, mari torang praktekkan bagimana de pe cara pake BRI QRIS mo bayar mikro. Let's go! Oke, sekarang kita so di muka lorong. So lama skali kita nyanda pernah nae mikro. Torang mo dola mikro dan torang mo rasakan bagimana experience nae mikro dan babayar pake QRIS dari Brimo. Oh! Hihi, nae mikro. Ten, nae mikro, Ten. Yoi. Siapa ini, Kak? Guys. Oke. Hola, YouTuber, Renati Gilbert. Halo. Renati Gilbert. Oh iya, kebetulan kita ini mo ke arah kita pe tampa minuman Pokogini. Di sana lah boleh bayar pake QRIS. A few moments later. By the way, ini so 5 menit di jalang, nyanda ada lagu. Mikro apa do di Manado kong nyanda ada lagu? Iya to, Bro? Iya dong. Dari tadi kita da nae, nyanda ada musik. Om, putar lagu ke, Om. Mikro apa do kong nyanda ada lagu? Sunyi ini. Minta tolong jangan terlalu banyak mau, eh. Kau pengasuh di sini. Di sini, aduh. Koko ini. Panas ini. So mencari baru mana? Koko, yang kasih sopir, biar juga tetap mencari no, halal. Panas ini, nyanda ada AC ini. Selubang ini. Palang-palang kong selubang. Muka, Om. Nah, kita sekarang sama mulai proses transaksi pembayaran. De pe cara cuma gampang, buka aplikasi Brimo dan buka ini QRIS pembayaran ya di tengah. Nah, tinggal scan. Tinggal bayar ya, misalnya doi mikro, torang bayar 4.000 ya, 4.000. Atau sekarang 5.000 lah ya, 5.000. Bayar. Langsung oke, langsung oke. Isi PIN, ya, 5.000. Nah, transaksi berhasil, oke? Gampang sekali kan? Terima kasih, Bapak, saya sudah mau turun, ya. Sama-sama. Nah, sekarang kita sudah sampai di Pokogini. Jadi, for ngoni pecinta-pecinta minuman Pokogini, sekarang transaksi pembayarannya bisa pakai QRIS. Kita tinggal langsung pesan Brown Sugar Daddy satu. Setelah itu sama, proses pembayarannya sama. Tinggal scan, ya. Alright. Brown Sugar Daddy satu, 20 ribu. Oke, masuk. Nah, catatan pembayaran boba. Oke, masukkan PIN. Dan sudah deh, Pokogini ya, transaksi berhasil, pembelian QRIS untuk Pokogini. Pembayaran jadi lebih mudah berkat QRIS dari BRI dan berkat aplikasi Brimo.